A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Syukur wawu dewo popolayi'onto mola ode hadrat wa kudratiliyo Eya, tiyo Eya ta hu'u lo alam tuwa-tuwa, ima-imato mayi totonula polo'utiya alo tuwango duniya botiya. Agama tu'udu yilomata lo kudrat wa iradatiliyo Eya, de ito ma meyilotaluwa to bilulo'a molamahe molimomota to sa'at botiya. Salawati wa salamu du'ola Nabi Nabiyullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanggalepata ma'o de keluargaliyo lo tonola sahabatiliyo, wawu du'anto ito helu-heluma to bilulo'a molamahe molimomota to sa'at botiya. Popolayi mayi lo Allahu Ta'ala ta layi-layita tima-timamanga to syariat Nabiliyo. Tomomoliyo ma'o leto ma utiyelo adati to dingo, u ma lodembi-dembingo to batanga ilimelo lo rukunu mohelulimo. Dingo wawu adati u lowali akasi to batanga pasi-pasi molo jama'ati, u ma lopidu-piduduto to rukunu mopulu wawu totolu to batanga bolu-bolu. Ma uti-utiyelo adati to mulo, u mulo ma lo heli-helidulo to mongotiyombu to mulo. Adati lo longgota dila lo ta helabo-labota bo u mopilopota to dulotonggota. Adati lo lahuwa to huliya to ta'uwa dipo ta lobobohuwa, ma hidudu'a hipakuwa lo mongotiyombunto puluwa to duwo lingguwa. Adati lo hunggiya to ta'uwa to huliya dipo ta logagantiya, ma hidudu'a lo tadiya lo mongotiyombunto muliya masalo ma'o botiya. Adati ma dili-dilito, ta odelo ito bolo mopo'ayito. Adati ma hunti-huntingo, ta odelo ito bolo mopodembingo. Didu boli dilalo boli-boliya pohutuwalo odiya, wonu boli-boliya ohu'uwa lo tadiya. Dilalo boli-boliya pohutuwalo odiyalo, wonu boli-boliyolo tuwangiyo mawalo, u lipu ta uda'a mobunggalo. Katiya maharu adati polomalo, maharu akaji polomalo adati. Wu'udu bilinggilo bilantalo adati lo Ito Buwalemo Limutu Hulontalo dilutu hanta-hantalo. To u lipu ilo'alo, donggolo pe'ilalowa wanu ma odi-odiyalo. Wanu ma odi-odiyalo dipo bolo tu'alo, donggolo kauliyalo wawu donggolo juwawatalo. Adati lo Ito Buwalemo Hulontalo Limutu hilantalo dutu-dutu u yilowali butu to Hulontalo Limutu. Dahayinto bolo moputu. Wanu bolo moputu nyawa mo'oputu-putu de mola mato lobutu ayibu lohutu janji ju de to buku. De'u lolo mongodula'a ta mohuwaliya teto-teya teya-teto. Bo donggo to tunuhu olango wawu olango bo donggo lo'iya-lo'iya dudunggaya u huhumaya. Bo donggo hebuwa-buwa ma'o, bo donggo hewale-waleya ma'o. Hama mayi to tunuhu olango wawu yingontiye u duluwo ma lowali tuwawu. U dulowale ma lowali ngowale. Ma letutuwawu mayi, ma heluma, ma lehadiri mayi u lipu wawu buto'o. Wolo keluarga helu-heluma ta ma hadiri to sa'ati botiya. Wawu ta odelo ito lo mongowutatonto lo mongotiyamanto, wolo mongodula'a lo ta mohuwaliya teto-teya teya-teto. Dila ta pilusaka lo mongotiyombunto, bo ta pilusaka lo wu'ude wawu adati wawu ahu adati. De wu'ude wawu adati wawu ahu adati, ma ututule ma pelenggule hebula-bulawahe bangga-banggahe, u hebula-bulalinga u hepai-painga, u helangga-langgata wawu u he'a'ata. De wu'ude wawu adati wawu ahu adati, wolo tahilio lo ta odelo ito wudu-wuduliyo wudu lo opiyo, wonu pongilalowaliyo pongila boti odelo ta bodidiyo taratibu buto'iyo adati pulitiyo, pidudutiyo ju lamahiyo. Wawu ta odelo ito lo mongowutatonto lo mongotiyamanto, wolo mongodula'a lo ta mohuwaliya teto-teya teya-teto. Dila ta pilusaka lo mongotiyombunto, bo ta pilusaka lo wu'ude wawu adati wawu ahu adati buto'o Allahu Ta'ala. De wu'ude wawu adati wawu ahu adati, wawu buto'o Allahu Ta'ala dila bo hilumayaliyo wawu dila bo dilaliyaliyo wawu dila ilibaratiyaliyo. Pilohutuwaliyo batangaliyo, pilohutuwaliyo tangguliyo, pilohutuwaliyo akasiliyo, pilohutuwaliyo lintongaliyo. Ma hedilita, ta odelo ito bolo hemopo'ayita, ma hehuntinga, ta odelo ito bolo hemopodembinga. Ma hetanggu-tanggula mola, hamalo mayi tonggu. Kati, maharu, tutu lo polidulu, buluwa lo umonu, bunggalo, luwalo, hei lo anguluwa, dudelo, tilolo, wulo lo o'ato, wu'adu ta'ato, pate lo tohe. Ma ututuliyo tilangguli u yilintingo adati mopulu wawu totolu akasi to batanga pasi-pasi to olanto jama'ati. De wu'ude wawu adati wawu ahu adati, wawu buto'o Allahu Ta'ala dila dutu-dutu wawu dila ntantayango, bo mayi labatutu jiyo uda'aliyo, dila pota-pota wawu dila wuntu-wuntu, bo mayi labatutu jiyo obuhetiyo. Wawu uda'aliyo obuhetiyo de u ilalowa to bayahiyo. Wu'udu bilinggilo bilantalo adati lo Ito Buwalemo Limutu Hulontalo, dilutu hanta-hantalo, to u lipu ilo'alo, wanu dipo motu'alo donggolo kauliyalo wawu donggolo ju bisa-bisalalo. Adati lo hunggiya, adati lo hunggiya, hidudu'a lo tadiya, lo mongotiyombunto muliya, amalo mayi botiya. To sa'ati boti ma popotolimolo, ma popotolimolo, iya, to duwolo mongodula'a utoliya. Alhamdulillah wa syukurillah ala Rasulillah. Bismillah, watotiya molumula molo'iya. To bilulo'a botiya, lohima losadiya, losadiya lodapato, lo u duluwo mohutato, ma to tudu lo wumbato, bo dipo to'u-to'uwato, tonggu de utiya muli po'itouwato olanto pulu wutato, de sara'a ta mopo'opatato. Tonggu de utiya payu lo Hulontalo Limutu, utiya adati lo mongotiyombunto tutu, dahayinto bolo moputu, janji ma to delomo buku, adati lo Limutu Hulontalo, dahayinto bolo mawalo, mali buwalo ngopanggalo. Tonggu de utiya adati lo hunggiya, u malo pilojanjiya lo tuwali mohuwaliya, tonggu de utiya wawu timenga katiya. Tonggu de utiya bangi ma'o bangi, bangi ma'o hiyangi, hiyangi ma'o to dala, amiyatotiya tiyombu kimala ma tolimolo u bilisala, ma tolimolo u bilisala, tabi. Syukur alhamdulillah to hiyanga botiya, amiyatiya ma tapu'u jini, adati lo mongotiyombunto, to adati ma hilantalo, wonu ma nggi-nggita utiyo, wonu ma pele-peleta uda'a ma anuhe moleto, wonu ma henenggehe wole puhe ma anuhe moluhe. Matiya ma'o tonggu, u lowali tuwotiyo, batanganto debo tilaratibuliyo, tonggu ma tiluwango, to pomama biluwango, amiyatiya mopololimo lo hilawo molingo. Syukur alhamdulillah, matiya ma ilotonggu, tonggu longgumo, tuwoto lotihelumo, poli lopotuwawu dulungo, poli ma walu-walu dutoyungo, amiyatotiya ma mololimo lo hilawo motonungo. Tabi. Ololiyo kati, u lowali totolu lowali pakati, to batanga pasi-pasi to lajama'ati, amiyatiya mopololimo lo tihilasi. Syukur alhamdulillah, tonggade tiya malo kati-kati lo adati, kati lo martabati, ma mayi huli-huliya'o pake-pakati, to olanto jama'ati amiyatotiya mololimo wolo hilawo ihilasi. Utiya ma maharu, tuwoto batanga lo diyalu, maharu ma tuwa-tuwa, to pomama biluluwa, amiyatiya mopololimo lo hilawo to otutuwa, toduwolo utoliya. Syukur alhamdulillah. Matiya ma ilomaharu to baki tani-tani, tiyo sadangi, tunuhiyo minyawangi, ta'ubiyo comorlangi, une-unela to sujada, cipu, Al-Qur'ani wawu boli o barliyani, amiyatotiya mololimo wolo hilawo sanangi. Utiya ma ilintingo adati, mopulu wawu tolakasi, tunuhiyo minyawangi, o sujada o cipu Qur'ani, debo tunuheyi lo berliyani utiya-tiya, dan 2 gram ta'uda'a. Ya, 2 kilo. Utiya ma'o luhuto, bohulo u yilaupo, woluwali buhuto, lo'iya yilombuto, hilawo lomiduduto, to adati tatatapu, uwito wayito tapu. Matiya ma'o tembe, to adati tolopipidu, tuwoto u pilotulidu, uwito wayito lintidu. Matiya ma'o gambele, tuwoto ta mayi molele, motitiwali ngobele, to adati lonuhu, uwito wayito duhu. Matiya ma'o taba'a, to adati dilapato, tuwoto u mohutato, helumo-helumo lotonapato, uwito wayito hapato. Matiya ma'o tilo, to adati hilantalo, u mayi ila-ilalo, u lowali dalalo, uwito wayito tulalo. Matiya ma'o limu bongo, ito ta tolo-tolomo, amiyatiya ta lamo-lamongo, dila ta tilomiyongo, ode u modi'olomo. Matiya ma'o patodu, dila bolo olohilodu, wonu tala to pontodu, uwito potinggo'odu. Matiya ma'o nanati, u yilowali sarati, dila bolo osaki, to tuwango isibati, ilumbuta ju lo adati. Matiya ma'o langge lo Dulungeheliyo ajari lo mongodula'aliyo, to bohulo-bohuliyo, tunggulo mayi ahiriliyo, piduduto julamahiyo. Matiya ma'o alawahu, tuwoto mongodulahu, dila ta ilolingga-linggahu, olo ta lomiyahu, lonika lama-lamahu. Matiya ma'o melito, tuwoto u dililito, u pilo'otonggolito, lo'iya li ayito. Matiya ma'o humopoto, u pilohutu tuwoto, u pilo'olumboyoto, lo'iya yilopoto. Matiya ma'o tumula, hedutuwa hetihula, tuwoto u pilotumbula, u lowali dudula, lo'iya lotunggula, ode sunat Rasulullah, tunuhiyo buwa-buwa, to sa'ati botiya tinali ayuwa, diya ilotipuwa wali ngohuntuwa, wolo singa mayi to patali, uwito lo santelo lamiyatiya ta'uda'a. To sa'ati botiya tiyo ma polinggahu, tiyo bo mayi motu'alo, dahalo didi ma peleta'alo, ma posakusiyolo mato lo adati ta'uda'a. Tomimbihu ma'o lito adati lo lahuwa maharu tonggu tiluwa, tunuhiyo buwa-buwa. Tumulalo lo amiyatotiya mopanggilo adati tiya tandi pomolimbata. Donggo ilohile posakusi wawu ma mosakusi. Lo maharu ma pinao lo ta teto teya, teya teto. Tomimbihu maharu tiyo-tiyo woli to cincin barliyani, buheta dua dulo haramu, tonggade tiyatan ma toduwolo ti utoliya. Alhamdulillah. To adati lo lahuwa maharu tonggu tiluwa tunuhiyo buwa-buwa. Tonggade tiya amiyatotiya utoliya-utoliya. Wolo tuwali mohuwaliya ma motiyowoli, talu-talu mayi ode olanto, ta donggo lo molimbata, eto mongotilo u basarata, dipoluwo ta he'awa-awata, bonta ma mohama ma mowali. Syukur alhamdulillah tonggade tiya, tomimbihu adati lo lahuwa, maharu tonggu tiluwa, tunuhiyo buwa-buwa, tayadu to aturuwa, mulo-mulo ode ta'uwa, bo dilalo olo hehuntu-huntuwa, tuwangiyo kaka akasiya, to karanji hewiwiya, tahuyi ti utoliya, tuwangiyo mo'olintapo, to karanji lepa-lepato, tahuyi mati utoliya wolato, boti utoliya botulo melamani mulo-mulo dipo. Adati lo Hunggiya, hidudu'a lo tadiya, lamongo timbu-timboliya, tayade adiliya, tayade adiliya, dahayi olipata aditi heposotingiya. Wonu heduduhiya, uwito lamiyatiya utoliya. Tayade olo-olowala, mulo-mulo ode li kapala, dahayi olipata ati ta yilongola lobisala.